Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, enke fa u seefi e si, den baala fu Guingamp anga Rési be kai wi taki tide den o kon du wan wooko makandii fu go miti den sama di ná abi en bun tide, fu go gi den nyanyan anga wantu taa pikipiki sani di sa yeepi den fu den pasa wan dei. Kon go aliki den, fa den kon anga so, wai den e taki den o du so wan sani. Fa i go, den baala, u de anga? U de anga équipe fu Guingamp anga équipe fu Rési. Mi si taki u de anga anda tide, de anga wantu saka. San na a idei fu wi anga den saka di u de anga anda ya so? A idei fu u tide, kon taki, na be fu du wan sani makanda. U wai den tu association kon miti, Guingamp anga Rési. Ne u poti kon taki u o du wan sani gi den sama fu tapu a yali. U paati wantu nyanyan, da ai lontu anga produit de première nécessité, kon taki sani di den sama, sani di wi á o sabi fanowdu. Ki a sani ya na ala ten u o go e du en, efu na fa a nyun yali e kon, fa u de a ini den fesa dei fosi u kon anga a idei taki u o du so wan sani? Non, u sa wani a de moo fu, a daarom meke fa u e du en ya so na fu kai den taa association fu kon fu wooko makanda, fu sa e du den sani ya moo fu a ini a kondee gi den sama. Bika a ini a tuutuu a ná ala yuu na dansi namo da a kaba. A idei fu moi, ma i seefi sabi kaba, den sama o taki, saide meke u mu felon taki u e du so wan sani, bika a sama di ná abi en bun tumisi u e tyai den sani go gi, ma saide meke u mu felon den? I mu felon en justement fu meke a go, fu a paati go faawe fu den taa sama e si taki a sani di den man ya so e du seefi sa doo, ke den taa sama weki tu, bika a ini a tuutuu nownow ala sani na a media. Oke, mi baala, na kon taki nownow a bosikopu di u e paati gi den taa association fu a kondee, na san na a bosikopu? A fu kai den kon wooko makandii fu sa e du den sani ya moo fu social sani. A ini wan taa doo pisi, u wani gi ala den partenaire di taampu a u baka, wan gaanda, LA, Rési di de anga u ya so, wi Lutu Media, di e felon. Eeye, anga den taa taa man. Den man di u á kai den nen. Buba, fa i fende a wooko di den man e du tide? Den man e paati nyanyan, den man e paati wantu saka fu yeepi den sama fu den pasa wan moi dei. Fa i fende a wooko fu den man? Oke, sani ya fu wan ten, i sabi, lesipeki, neen na a hii sani, ma discipline seefi de fanowdu. Dus efu i e du wan sani fu bun, na fu bun. Efu i e du en fu ogii, na fu ogii. Ma eindelijk a ini a goontapu, neks wan libisama ná e du fu ogii. Ala sani di i e du, be na fu bun. Ma i mu sa sabi ogii anga bun. Dus na wan bun sani. Ibiiwan fasi fa a sama tan, i sabi, efu i man yeepi en, i sabi. Ma sitaatiman, den sowtu man di e de a sitaati enke mi ya, en fait, baala mati, somen abi en problème ye. Dus i á mu suku seeka a man problème, a Gadu wawan. Ma san na gi i poi yeepi wan sama sani. Baala, son leisi, i sabi, i e yeepi a sama anga prinsi, i sabi to, bika i saka a de a ini a problème, i sabi. Ma ná ala yuu i mu du en so, bika fa lobi sani, anga moni sani, lobi sani. Dus na a sani de e buuya sani, wan sani di no kan, no kan. Fa i si a wooko di den baala e tyai kon a fesi de? Fa den paati den sani so, fa den sama e waka so, fa den sama e pina so, a bun, God bless you. Dati na a sani. Bun sani den e du, a wan bun sani den e du fu hepi ala den tra association fu kon fu hepi den sama. Lobi yee, a ná gi lawman wawan den abi en, ma winsi san, ai, i a lobi a ini i ati, i si taki i wani puu den baala, den man e du wan bun sani a ini a libi. Te kon da i anga den man de sama, u teke i sani, i go a osu, i sabi to. Na a blesi fu den baala fu u de ya. Ai, Gadu de a u fesi, den gaandi de a baka, da so wi e libi, wi e no. Fa i go anga ala sama, mi fende wan bunbun sani, a wan moro bun sani, moro san a de, moro raw. Wi e accepter san den e gi unu. Dus mi e taigi den tangi fu a yali ya so taki, meke den tan hori en go so doro fu e yeepi ala den libisama san no abi en so breed. Winsi den abi en breed ook tu, ma wi e nyan dringi. Na lobi, wan lobi wi e sori ala sma, one love. Oke. Sondee feegete na fa a bali nen wi e du en, ou bien fa social media. Wi e du en fu den taa association seefi mu kon miti u enke fa Bebe be taki. En tu wi e du en tu yu di kande i abi sani fu gi u, koosi sani. Wi o poti wan numéro à la fin. Fi i abi sani fu gi wi, i sa tyai sani kon tu, winsi a nyanyan sani, winsi na yu seefi ne i wani kon gi u wan ana. Bika u fanowdu sama fu e yeepi u seefi, winsi na fu boli, e meke a distribution. Winsi a fu yeepi, wi e teke. Da sondee feegete, a sani ya wi o go e du en, ma wi e seeka fu e poti sani a ini den quartier ini tu, kande i taki a violence, a violence, da wi e seeka, winsi a wan leisi a ini wan mun fu e poti den sani ya en place. Da wi o poti da a fosi.